the honor of the people. Tai khan tu sacrifice kuribo bole aha khan ase. Ami laga love chari kena, ami ji holi bi Naga issue de, ami fulfill kuribo karne life sacrifice kura. Iman sal jungle de thaki kena aha khan ase. Bhuk lagi kena, pyas lagi kena, dukh kuri kena nation karne khara kura khan itu khan ase. Respect tu tai khan tu deserve ase de. To bishi khushi laga ama state te thaka khan logo bi respect dibole mon ase. Etia ami hi Naga history te jale mane time hi khatam hua para ami joldi jabo. Papa mama khan hi mota janam kurise kule mane 2 sal piche de ritual kuri. Itu chokra tu ki bukhi kena ahise? Mota laga spirit bukhise na? Bole tai khan study kuri. 2 sal hua piche murga bhal wala, eku remark na thaka ekta loi kena. Ama khan Mao kotha te phile hunle simi situ tahang ko kalame tavolo kena. Itu nishina jowan, ekdam fit foot kuria manu ekjone hala kuri kena anibo, bura khan toh bacha logo sai thake. Bacha toh center te bohibo dibo, 2 sal piche te. Koina murgi ku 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 hala kurile, oh, itu bosti rukhia mota manu tu ase de. Nahole ba murgi hi, murga hi, tai laga pankha toh prak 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 kuri kena ha. Itu kuria bi, itu ase de. Itu sabi de. Pali bi de. Bosti rukhabo dibo de, lena. Itu hua piche de last de to, apna to, mota nishina, sathi khan logo dakka kena, niche de girai di kena, manu la matha lobi, to blessing di de. Itu hali dia para Naga khan tu by nature mota ase. Ami laga baba ama khan hi ami logo blessing dia tu ami bukhi ase. Tu spirit bukhia para Naga khan tu ekta rasta tu na, kon logo bi hisab nai tu. Kineka ase kole, thik ase na. Ku respect, ku nai tu. Kile mane, ami khan laga sovereignty right tu. Itu nishina hali dia para. Aro itu nishina bosti bosti larai kuri kena head hunting kuri ja time te, sabi Phizo tu right man, right time te janam kura galti ase de. Ami khan nijor sathi bhai khan lo mari mara kura tu galti ase de. Itu nohoi de. Ami khan la political right thaki tu. Ami khan la dushman tu Naga nohoi tu. Ami khan la dushman tu Indian ase. Ami khan logo supersede kuri thaka Indian ase kua time te Naga khan hi joma kuri kena plebiscite kura tu 99.9 cast kuri kena ami khan sovereign tu political right tu hosa bele Phizo hi hali dia para. Phizo is the great leader among the Nagas leader na. Tu ami khan aji respect kuri ase. Tai na thakele ami khan laga political right bi haribo. Ami khan laga political historical fact bi haribo. Na, nation kua tu, nation principle tu, tu ase de. Itu karne jabo de, lena. Itu Phizo laga vision. Phizo laga tu aji tai na thakele bi tai la policy tu yate ase. Itu nimite sob manu Naga unite hoise to. Ami khan la political right nimite na. Political right to Phizo hi Naga people lo hali dia to 99.9 Naga khan to khara kuri ase. Aji tak itu ase to. Kintu Naga laga political right tu aste aste Indian constitution te hobole ase bole itu nishina leader kisiman hi galti ja para condemnation aha time te Naga faction tu ulaise. Kintu Naga faction itu nishina ulale bi, ami khan la great leader Isak Chishi, ami khan la former chairman, tai laga mon te Ishwar hi kotha kuri di kena, Jisu hi khamai dise de. Jisu hi Naga apna hoi kena Indian bi khamai dise de. Indian tu ami khan laga mission field hobole ase de. To, nijor nijor papi confess kuribi. Naga Naga tu khamai dibo, forgive and forget. Tu Isak hi amakhan koi di kena, NSCN para shuru kurise. Etu shuru kuri kena, etia tu Dr. Wati yate ase, thank you. Tai iman pain thakile bi, iman mokos gorom kuri dile bi, tai take up kura tu khushi ase. FNR tu 2003 de shuru kurise. 2009 June 13 de, amakhan laga leader, etia nathaka hoise, Isak Swu, Khaplang laga representative Kholi, Brigadier Singnya, tai khan tinjon hi Naga political right te reconcile kuribo de koi tu aji ink tu sukhi hua nai. Ink tu etia bi sukhi nai. Naga laga basic point tu kotai unite kuribo, kotai reconciliation kuribo kole amakhan tu truth te hobo. Political right, historical fact, Naga national principle. Tate hobo, tai tinjon likhi ase to. Ama yate thaka sob manu logo bi request kuri ase. FNR logo bi request kuri ase. Shisa Hoho logo bi request kuri ase. Apna khan morom para Naga reconciliation to thik jabo kole political right te hi hobo lage de. Etu misuse na koribi de. Ami kobole mon ase. Naga laga unity reconciliation tu hosa te hi, right te hi na hole,